Kulhpi a si, harsat sana sat lawi bawmtu a si. Na phurrit le vansatna, na tonmi siangkim a thei, a hnem pan sang aw, na phur a lo sawng ding. Lamtuana Bawipa in nitin in in kil ve, Ebenezer, Bawipa lamtuan ding. Ka ti lo sian thil kha ka hmai ah thleng man sehla, in bawmtu Bawipa ka hmai in hruai ding. A hmaisa bik ah tuiṭum Pathian ih in tidamnak sunglawi tak mei ka comi tetti khannak, forhawknak le lungawi thusimnak tiin episode pakhatnak sin pahratnak tiang ṭhehsuak thei dingah lam in hruaitu kan Pathian sunglawi sin ko seh. In rak thlirtu le in rak sersaktu le thazaang a rak la ṭheutu nan zaten kan Bawipa Jesuh Khrih hminin cibai ka lo buk ih, Pathian in nanmah le pumpak innsang cio ah lungawi hnangam daihnak le thluasuahnak lo pe cio hram seh. Tuiṭum episode pahranak ahcun Pathian hnenih lungawi thusimnak le in duhdawttu nan zate hnenih lungawi thusimnak siseh, cuih si in episode pakua tiang kan rak hlawm awk zomi a tlangpi thu in a tawi zawngte ih a run highlight sal le culen tuiṭum episode pahranak ah kan ralrin le kan theih ṭul ih ka ruahmi tawite ka run bet ding ih cutiin a tlangpi thu cun tuiṭum episode hi cu celebration, lungawi thusimnak lamin caan kha tampi ka run hmang ding a si. A hmaisa in Pathian ṭongkam in thazaang kan la tlak pei. A lar zetmi le ka Bible bung cang duh zetmi si, mi tampi khal in nan duh zetmi si ko ding. Filipi bung 4, cang 4 le cang 5, cang 6, cang 7 hin tawite in thazaang kan la tlak ding. Paul in Filipi khua ih zumtu pawl hnenah thu ropi zet a forhmi cu ziang ha ti si len, bung 4 cang 4nak ah Bawipa thawn nan pehzom awknak ah hin nan lungawi ringring hram uh, ka nolh sal ding, nan lungawi uh. Paul in a nolh in ka nolh sal ding, ka lo sim sal ding a si lo len ka repeat, ka rel sal ding a ti. Nolh tlak rori ih a ruahmi cu ziang ha ti si len, Bawipa thawn nan pehzom awknak ah hin nan lungawi ringring uh a ti a si. Hihi zumtu nunah thil thupi ngaingai a si. Kan lungawinak ding san hi a tam zet si. Pathian in thlaw in suahnak, Pathian in in kilkhawinak, Pathian in mal in sawmnak le leilung tlun ih kan dinhmun le kan sinak tlunah hin Pathian in hruainak ah lungawinak ding san tampi a um. Asinain a hrampi bik kan lungawinak ding cu lei thluasuah malsawm pawl hnakin amah Pathian ih mi theih kan si le Pathian ih pehzommi kan si le Pathian thawi kan pehzom awknak ah hin lungawi ringring ding ih Bible in forhmi a si. Himi hi a thupi zet. Lei thluasuah cu a kang caan a um. Harsatnak in in nen caan a um. Kan dinhmun ih zirin thil dangdang buainak kan ton caan ah minung dinhmun ihsin lungawi a har zet ṭheu. Sihmanhsehla Bible in ziangvek caan khalah kan dam lo lai ah siseh, kan hlawhtlin caan khalah siseh, lungawi ringring ih in forhnak cu ziang ha ti si le Pathian thawi kan pehzom awknak ah hin a si. Himi hi version hrekkhat ahcun Bawipa ah lungawi uh ti lawng in a um ih, cule Sarhekio version hin Bawipa thawn nan pehzom awknak ruangah a ti. Pathian ih mi theih nan si ih ruangah le Pathian thawn pehzommi nan si ih ruangah lungawi ringring uh in ti. Himi zawnah nang na lungawinak khuitawk ah han a ṭhum ṭheu. Kan lungawinak hi mit ih hmuh theih thil le ri pakhat khalah kan ṭhum a si len, cuih thil kan rinsanmi kan lungawinak cu a hlau, a siat, a cem, a kang pang a si len kan lungawinak khal a hlau ve ding. Curuangah mit ih hmuh theihmi thil ah hin kan lungawinak le kan hnangamnak hi ṭhum loin, mit ih hmuh theih lomi Pathian ih in rundamnak le in duhdawttu Pathian sawn ah hin kan lungawinak hi kan ṭhum a si ah hin cun ziangvek caan si ah khalah kan lungawi thei ringring ding. Curuangah lungawinak ding san tamtak kan neihmi lak a si in Pathian ih kan lungawi ringringnak ding san ziang ha ti si len amah ih pehzommi amai fahniang kan sinak le amai ta kan sinak hi lungawi ringringnak ding san bik a si ti kha kan lo hlawm ta ka duh si. Curuangah taksa dan ah na lian en en lo men ding. Lian en en tla hi a ṭul lo, leilung tlunah hin ziang hrangah so kan ṭul kan sammi ngaingai ten ti le Mathai kan zoh a si le bung ruk lamah tla cun nitin nunnak rawl in pe aw ti a si. Pathian in pekmi cu nitin nunnak rawl hnak khin a tam a si. Ruangah leilung tlunah hin lian en en, billionaire le millionaire si theh cun a ṭha tuk ko nain kei ka hrangah cumi pawl hi thil thupi an si lo. Ka hrang ih a thupi bikmi cu Pathian in in nunter san, Pathian ih duhnak kan tuah ngah le Pathian sunlawinak hrangah midang hrangah kan nun ngah kha cumi cu a thupi bikmi a si. Curuangah Pathian hin amah thawi pehzom awknak in tuahsak le amah thawi kan pehzom awknak ah hin lungawi ringring dingah in forh a si. Curuangah himi zawn te ah hin Bawipa thawn nan pehzom awknak ah hin lungawi ringring uh in ti vekin Pathian thawi kan pehzom awknak ah hin Pathian parah lungawi ringring uh si. Pathian parah lungawinak hawl ringring uh si. Pathian parah lungawi thusim nun hi nei ringring uh si ti kha himi ah Pathian ih mi theih kan sinak zawn ih kan lungawinak ding kha von sim ta ka duh. Cule cang nganak ah mi hmuahhmuah hnenah nan lungnem uh, himi hi kanmah lam ṭuanvo thupi zet a si. A poi zetmi cu kan Khristian nunnak ah mi tampi cu kan her tuk, kan lung a nem lo. Ti ṭeṭe in kan um ziang ruangah ti len kan tisa hrehrehnak le kan thinheng lohli ṭheu khi Pathian thawi kan pehzom awknak, kan pawlkom awknak a tlun ih ta khi kan nunter ṭheu lo ruang khin a si. Ruangah thla kan cam mal tikah, Baibal kan siar mal tikah, Pathian thu kan ruah mal tikah, khuavel thil kan ruah tam a si le cumi pawl in in luah lohli ṭheu ih kan thin hi ziangtin ha a tawi lohli ṭheu a si. Ruangah Baibal in forhmi cu mi hmuahhmuah hnenah nan lungnem uh ti. Mah hnak ih upa kan ṭihzahmi tlunah cun kan lung a nem ṭheu. Asinain mah hnak ih niam, mah hnak ih nauta le mi menmen tlun khat ih lungnemnak kan nei a si ahcun cumi cu Pathian thu ih duhmi a si. Cule Bawipa a ra cing ding a ti. Hihi atu ih kan san tla hi cu rel a theih lo si. Pathian ih ratnak ding sign te hi si ke maw? Hi COVID-19 boruak tla hi ti hi thu phunphun ruah ding a um. Cumi lakah hin kan cin ringring dingmi cu hi lei rammi kan si lo ti hi kan cin ringring dingmi a si. Bawipa a ra cing ding ziang ding in maw in rong hruai ding pante a hnenah kumkhua ih um dingin curuangah mithianghlim lawr hi a um thei ringring ih kan ruah dingmi cu kan ready maw ti hi si. Kan sungkua kan dam tlang maw? Kan fanu kan fapa dok ṭha an ngahnak dingah, bawi ṭha ṭha an ngahnak dingah cun sumpai tamtak kan cem ṭheu. Asinain mi tampi in kan ṭhel ṭheumi cu hi kumkhua nunnak le thihnak thu ah kan fale hrangah hin sumpai tla hi kan ui tuk lawmah, crusade tuahnak ding hrangah tla sumpai kan siang lo. Curuangah tufang kan caan boruak tla hi zoh tikah hin innsungsang rori kan dam kim maw? Pathian a ratnak ding a nai, Bawipa rong sela ih kan ready maw? Hitawkah Bawipa cu a ra cing ding a ti. Cumi cu thupi bikmi a, kohhran zawngin, a pumpak zawngin, biakinn ropi neih a thupi tuk. Asinain cumi hnak ih thupi sawn cu member zat in kan piang thar maw ti kha thupi sawn si. A leilung tlunah ziangtin ha kan ti ding, praise and worship nuam dut davin kan sak a ṭha tuk. Amah lawngte cu mihlo kan run suak maw? Mihlo kan run suak lo ih mi Khrih hnenah kan hruai lo a si ahhin cun khami kha kanmah le kanmah nomnak hitawkah kan tuah men tinak a si. Curuang kawhhran a dinsan, Pathian in pumpak in run suahsan hi kanmah lawng in Khrih neih a si lo. A duhdawtmi leilung tlun minung zate a thih hnawhmi kha Khrih hnen ih kan hruainak dingah hin a si ruangah cumi cu kan cinken ringring dingmi si. Bawipa cu a ra cing ding. Ziangtik lai caan khalah Pathian a ra thei. Thlarau lam dan ah sungkua kan ready maw? Aw, cule in sian lomi ziang thu hla hmanah donhar in um hlah uh, a huap thluh. Ziang thu khalah na hmailam na ei in ding na pumcawmnak, a si lo len ziang vek thu khalah Baibal hin donhar in siang lo. Asinain donharnak ding thil pakhat khat kan ton tikah tuah dingmi Baibal in ziang si. Thla nan cam tinte in a ti, thlacam ding kha in forhmi si. Curuangah a donhar ih siapi ruah tuar ih harsatnak kan tonmi ih ruang ih ningṭih le thlaphang ih khurh hnakin Pathian hnenah ṭul uh ti thlacam ih Bawipa kawh kha Baibal in forhmi a si. Cutiin nan ṭulmi cu a ti Pathian hnenah dil uhla lungawi aipuang tein dil uh. Lungawi aipuang tein kan ṭulmi Pathian hnenah kan dil ding. Hitawkah Bawipa cu vek cu ka ṭul. Voihnih khat ahcun cekci ih thlacam tla thupi zet hitawk nan ṭulmi a ti tikah a tlangpi thu ih kan dil caan a um ko nain Bawipa cumi cu ka ṭul, cuvek kha vek cu kan ṭul, Bawipa cuti vek kha ti vek a si, ka nunnak ah cuti vek thazaang in pe aw, cuvek cu ka ṭul ti hi voihnih khat thla kan cam kal khi a tlangpi thu ih hrutmam mei si loin kan duhnak, kan ṭulnak zawn cekci kan vun tarlan thiam tla kha a thupi zet. Cule hitin a ti, cutiin lungawi aipuang tein kan dil a si len. Cuticun a ti cang sarihnak ah minung ruah ban lomi Pathian ih daihnak hin a ti. Hihi a mak tuk. Pathian ih mi hnem thiam zia, Pathian ih mi thazaang pek thiam zia a mak rori a si. Curuangah minung ih ruah ban lo a ti. Kan ruah ban lo rori hin kei ka tong tam tuk ka nunnak ah thinharnak lakah, a phunphun lakah copcil ih Pathian in hnemnak, Pathian in cakternak, thinhengnak in lak hlohsak ti ve a tam, a tam rel ding hi. Hitawkah minung ih ruah ban lohmi ti, kan ruah ban lohpi hin Pathian hi a hnen ih thlacam ih kan tlulut, Bawipa kan pan a si ahcun kan nunnak a cang bai ṭheu. Ih Pathian ih daihnak in nan thinlung le nan ruahnak cu Khrih Jesuh ah him te na lo kilkhawisak ding a ti. Hitawk hi kan thlacamnak a phi hi a mak zet. A run relnak ah hmun hrekkhat ahcun Pathian in kan harsatnak in lak hlohsak, kan natnak in in damter ti vek a si. Asinain hitawk fangah hin cun ruah ban lohmi kan piahtana lam a kiang si loin, kan harsatnak lam kha a hlo si loin, a um lai ko nain kanmah sawn ah khan cui piahtana, cui harsatnak pawl neh thei dingah Pathian ih daihnak khan kan thinlung le kan khuaruahnak kha Khrih Jesuh ah in kilkhawisak. Voi nih khat cu Pathian in hiti vek hin kan piahtana harsatnak hi in lak kiansak ṭheu. Asinain voi nih khat ahcun in lak kiansak lo ih piahtana harsatnak a um cingin kanmah kha cui piahtana harsatnak lak ih leng thiam dingin, piahtana harsatnak ruangih thanau lo le beidong lo dingin, cumi kha adjustment tuah thiam thei ding tla in Pathian in kan thinlung in kilkhawisak ṭheu. Curuangah hi Filipi bung 4 cang 4 ihsin cang 7 kan zoh tikah hin Pathian fale pawl ih kan nihlawhnak a um ih, cucu ziang ha ti si len kan lungawinak san bik ding hi Pathian thawi kan pehzom awknak a si. Cu lawng khal si loin harsatnak kan ton caan khalah Bawipa Pathian ah tlukluhnak kan nei ti thei in nitin kan nunnak ah thanau le ninghang riahsia um mei ding kan si lo. Pathian kau in Pathian naih deuhdeuh ding kan si ti kha tawite in ka ti ding maw, a sau phah deuh, forhnak lo neih ka duhmi sehla Pathian a ngaitu zaten a thar thluasuahnak lo pe hram seh. A si len, lo hlawm duhmi lamah caan ka run la ding ih, tuisun hi episode pahranak a netabik a si ka ti bangtuk in, a tlangpi thu in ka rak tarlan zomi pawl kha, ka run sal in ka run relkir sal ding ih, Pathian in tuiṭum hi mi thawi pehpar aw, covid thawi pehpar aw in ka sim ding le ka ruah ding awm ang ih ka ngaimi cu in simter in ka ngai ih, curuangah mipi lam i si khal in zianghman thil dang in kan bawm aw thei lo nain theih ṭulmi, ralrin ṭulmi, duatawk dan ṭulmi ti vek tete kan hlawm awkmi pawl hi, ṭhathnempi duhtu le a hmang duh cun kan ṭhathnempi ko ding ih, Pathian in ṭuanvo in pekmi hi mi thawi pehpar aw hin ka hlen ko tiin ka ruat ih ka diariam zet ih, episode pakhatnak ah khan lungawi thusimnak tawi in ka run thok ih, tuisun khan lungawi thusimnak thotho in ka run khar leh ding. Hi episode pahnihnak ah cule sizung ihsin inn ka tlunnak video kha ka run ret ih, hihi ka dam sungin ka hngilh dah lo dingmi si. Ka hrangah, midang hrangah cun ka thei lo nain ka hrangah cun a man khung zetmi si. Ka ra kir sal in nungin ka ra sal ding ti hi minung malte lawng ih beiseimi si, thla cun in camsak nan. Cule keimah ka thei ka dinhmun hi a sia tuk ih ka dinhmun vek ra kir sal hi cu an um ko nain an mal ngaingai. Pathian ih zaangfahnak a luang liam ih Pathian in himi in runsuahnak ah hin kei khal ka lungawi tuk lawmmam ih hla ka run timtuah ih tu hi, Pathian amah tein a tum aw thluh a mak hi ka ti tuk. Ih, ka hla khawng sinah khan na zaangfahnak in in damter timi a si. Cucu ka von phuah ih ka phuahsia ni khatnak ah Malaysia ih kan nau Miuchit in in rak contact a, siapa na dam deuh maw in ti. Ka dam deuh ka ti ih kan von bia ih hla ka neih thu ka von sim tikah khan, e, tuiṭum cu Pathian in a lo tidamnak ah kan lungawi ve tuk lawmmam ih a music ziangtinkim kei in sponsor ka lo tuah ding a ti. Amah khan recording te a nei ti khan nau le pawl thawn music khal in tumsak thluh zo tu hi, praise the Lord, a mak tuk, Pathian amah tein a tum aw ih, culen sak ding lawng a tang ih malte ka aw hi a normal ciah deuh hrih lo tikah, hmaizat lam te ka sak thei deuh ke maw ka ti tu hi. Pathian in cutin hla in pe ih a rei hlanah cucu mipi hnen khalah run than thei le run thlah thei ka zuam ih thlacamnak tla in rak bawm uhla ka tetti khannak hla ka ti kei cu Pathian hnen ih ka lungawi thusimnak hla si, na zaangfahnak cun in damter ti kha a khawk sin si. Culen episode pathumnak ah cun covid-19 ka kaithok dan ka tarlang ih, episode palinak ah cun covid-19 positive ka si ih, culen ka tuamhlawm awk dan pawl hlawmnak ka nei. Cun episode panganak ah Pathian in in tidam dan thu, sizung ih Pathian in ziangtivek cekcin in damter timi kha cipciar deuh nawn in tarlan dan ka nei. Cun episode paruknak ah cun covid-19 nat kan ngah tikah ziangvek rawl kan ei ding, ziangtivekin kan duat aw ding ti kha hlawmnak ka nei ih, culen episode pasarihnak ah covid-19 ruangih sizung thlen tikah theih tengteng ṭulmi tu hi, sizung thlen ṭul kan um hnuai ni tu kan member khalah an um, Asinain ka lung a awi zet tetti malte hitawk ka run khan bet duhmi cu, tuiṭum Pathian in runsuahnak hin mi tampi nunnak ah ruahsannak a pe ti ka hmu ih ka lung a awi zet si. Damin keimah vek dinhmun va thleng zo kha kan kir sal thei timi kha hope a pe ih, ka lung a awi zet si. Ka hnenah tetti khan in a lungawi thusimnak tete an pahtlangmi kan pastor tla Pathian in damnak a pe a pahtlang, kannih khal kan pahtlang ve ding a si tiin zumnak thaw in kannih khal kan rak dam ti vek tete, cu sin sizung a thleng zo lam pawl khal kha sisehla, thazang khat le khat kan pe aw ih Pathian in tuiṭum in run suahnak phenah hin keimah lawng si lovin midang tam tak khal a ti cak ti ka hmuh tikah hin Pathian hi ka thangṭhat tak tak e, ka diriam ngai ngai. Culen episode pariatnak ah doctor le nurse in ziang ti vekin sizung ah mi an tuam hlawm ti kha hlawmawknak kan nei. Episode pakuanak ah cun Covid-19 dam pek hrangah tuah ding le ralrin ṭul mi paruk pawl hlawmawknak kan nei. Hi episode 10nak ah hin a pakhatnak ah von sim ka duh cu, lungawi thu von sim ka duh si. A pakhatnak ah hin Pathian hnenah hin ka lung a awi tuk i, ka nunnak cem ral mai ding, ziam ral mai ding in siang lo i, a zangfahnak sungah a rawngbawl hna pehsal thei ding le ka nupi, ka fanau le kawhhran le leilung tlunah a thuthang ṭha phuang suak i, amah buaipi peh thei dingah caan ṭha in pe hi ka diriam ngai ngai i, Pathian hnenah hin ka lungawinak hi a nasa tuk ti hi pakhatnak ah sim ka duh i, culen a pahnihnak ah tuiṭum ka dam lonak ah hin thungai thlakin in duhdawttu le in duhdawtnak langtertu minung tam tak nan um, nan hmin rawn sal thluh hi thil mawi a si lo men thei i ruangah i, le midang hrangah tla ngai rem lo tla a si thei ruangah nan hmin ka tarlang lo ding. Sum le pai, ram sung ram leng i sin nan neih sin lo rori thih le nun karlak i, ka biasiatnak karlakah bank transfer zawngin siseh, kan inn rori ah sum pai in ra pe in le ram dang si rori in rawn kuat i, nau le feh tlangin ti vekin maw, kan sungkua siseh, ṭhen le rual in duhdawttu siseh, lam hla lam nai i si in nan neih siah thawn in rak zohkhentu in bawmtu pawl kha kan dam sungah kan lo hngilh dah lo ding. I Pathian in lo thlawsuah sehla a let tampi in Pathian in nan ṭulsamnak ah malza lo sawm hram seh ti hi thlaza kan lo camsak. Cu si in sizung i ka um sungah inn lamah ka nupi le fanau an rak buai zet. Cumi karlakah hin i ṭih le thlaphannak karlakah kan inn ah hawng kai in bawm ṭunnak zawnah in hawng bawm i bazar thu ah siseh thil dangdangah in bawmtu nan zate tlun khalah hin kan lungawi tuk lawmam si, kan lo rul thei lo ding. Ka rawng suah tikah cu sin kan inn ah hawng kai ta khatin, a, himite hi sapa rak ei ve uh, himite kan lo bazar kep a titu zate tla hin kan hrangah hin nan sunglawi lawlaw si. Tuvek thih le nun karlakah Pathian ruangah kan harsa lo nain kan tlun i nan tuahmi thil pawl hi kan dam sungah kan hngilh thei dah lo ding mi, kan hrangah kan par i ṭhatnak a lantertu pawl nan sunglawi tuk, nan man khung tuk ti hi rawn simsal ka duh i, kan thih hlan tiang kan par i nan thil tuahmi hi kan hngilh lo ding. Tuiṭumah hin in duhdawtnak nan lantermi pawl hi vel men a si lo i, tak rori in kan tlunah nan langter ti kan hmuh hin kan lungawi tuk ti hi, hi tawk a si in episode 10nak ah lungawi thu von sim ka duh si. I culen thla in camsaktu nan zate tlun khalah hin ka lungawi, thla camsaktu ka ngah zia ka theih hin aw Pathian hi a va ṭha lawmam ve ka ti. Midang hrangah hin ka hmanawk thei lo teh reng thawn ka ti i ka hnuk tla hi a ulh rero. Ka lung a awi tuk, thla in rak camsaktu Kawlram lamin siseh, USA lamin siseh, a phunphun i in cing hri i in ngaihsaktu nan zate kha kan lung hi awi tuk. Keimah in tuam hlawm men nan si lo, Pathian i fapa tuam hlawm nan si i ruangah Pathian hin ka par i nan ṭhatnak tlunah hin thil pakhat khat cu a lo tuahsak tengteng ding ti hi ka zum hnget a si. Ka rinmi Pathian hi ka thei fiang i a nung ti hi ka thei i keimah khalah hin a cangvai i, cui Pathian rori cun thlaw lo suah in lo pungter in malsa lo sawm cio hram seh. A te bik in a tum bik tiang kan tlun i ṭhatnak a lantertu nan zate tlunah kan nih cun thil dang lo tuahsak thei kan nei lo nain Pathian thlawsuahnak kan lo dilsak i Pathian sawn in kan renmi sawn in famkim takin a lo thlawsuah ding ti hi lungawi thusimnak a neta bik him episode 10nak ah hin von sim ka duh. Cu lawng si lovin thil pahnih van lo hlawm bet ka duh i, Covid kai dah zo ngah sal a theih maw timi thusuhnak hi a lar zet i, himi thawi pehpar aw in lo hlawm duh mi ka nei i, PHE timi Public Health England hin tunaite ah research a tuah i, cui research a tuahnak ah cun minung 6614 pawl kha research a tuahnak hmanrua si. Cumi sung sin mi 44 in Covid hi a voi hnihnak an kaisal. Cumi sin a langmi cu kaisal a theih tinak si. Amah lawngte cu an tam lo. Cui an research nak thawi pehpar aw in thil a feh vivo mi ah a tlangpi thu in thla nga i si thla riat tiang hi cu Covid i si dam pawl hi, an taksa i nat khamtu kan ti kei cu maw, cumi pawl khan a bawm zet i an kai thei ko nain an kai tuk lo ti si. A voi hnihnak hi maw, asinain an kai thei. Cule an kai i a voi hnihnak an kai sal a si khan len, thihnak, nunnak thawi pehpar aw in cutluk ṭihnung um ciamco a si lo ti si. Mi hrekkhat cun himi ah hin hi voi hnihnak kai hi cu a ṭihnung um tuk, thih pang hman a awl an ti. Asinain ca nasa tak ka siar i himi thawi pehpar aw in a voi hnihnak kai hi a theih asinain i voi khat dam zo i a voi hnihnak kai hi cutluk lawmam in ziangha besia le ṭihnung um dinhmun a si lo. Amah lawngte cu daithlan ding cu ka ti lo. Cumi cu ka casiar theih cin tawkah i an kai sal ko, amah lawngte cu cutluk lawmam i besia le ṭihnung um cu a si lo ti kha a tam bik tawk ṭha pawl i an canganmi ka hmuhmi si, von lo hlawm ta ka duh. Amah lawngte cu cuti i kai sal a theih ruangah daithlan ding a si lo. Mask kha a lengsuah ah hruh tengteng ding, cule kut khal fai ten kholh ringring, kutkholhnak maw, a hand sanitizer hman ding. Cu sin mibur lak i um khalah fimkhur le ralring te cun um tengteng ding timi te kha cu thei tlang sehla. Culen, vaccine thu thawi pehpar aw hin kan dawh maw ṭha dawh lo timi ah kan dawh tengteng a ṭha a si. Himi ah ka episode paziatnak ah si ka fiang ciah lo, tawite ka rak tarlangmi a um dah. Hi tufang i Malaysia dinhmun i a pung bikmi kan ti ding Delta variant maw, hi keimah i natnak vek pawl kha, kha vek pawl tla kha cu vaccine dawt lo hrangah cun ṭihnung um zetmi a si. Curuangah vaccine kan dawh lawnglawng ah khan kan kai a si hmanah khan kan taksa, kan nunnak i thih hloh tiang dinhmun i va ṭihnung um lakin in bawm. Ruangah vaccine hi thla kan cam rero Pathian in in pekmi a si ruangah a dawt thei thei cu dawt uh, kei tla ka tha a kim deuh ve tein ka dawt ding ka lo ti kha. Culen vaccine kan dawh tikah natkai theih lo a si lo. Natkai theih si ahcun natkai a har deuh. Cun a pahnihnak ah nat von kai a si hmanah a tuar a dem ngaingai, a tuar a dem ngaingai ti si. Kilkhawi awknak hrangah maw a ṭha. Curuangah vaccine khal hi daithlang lo tein a dawt tamtak kan Laimi kan um zo, dawt uh si. A lak a si betbet, Tuluk ta a si ah maw, USA ta a si ah maw, England ta a si ah maw, hmun pakhatkhat ta a si ah maw, dawh a ṭha. Culen kan UN thu thawi pehpar aw in siseh, a cozah hnaṭuan thawi pehpar aw in siseh, neta ah tla cun himi hi khrepkar tiang hmanah hin vaccine na dawh zo ti hman hi kan sut aw vivo ding. UN feh tlang ding khal in a ṭul thotho ding. Curuangah neta ah mi hmuahhmuah an ti thluh hnu i buai ciamco si loin tui tuah rero lai ha tuah thei thei kha cu nan tuah ding hi ka lo forh duh si. Culen natnak kai kan keh le vor an um tikah muthla ṭih in ṭih hlah u si. Cang thei tawk in himi hi Malaysia khal tu hi kul luan khat tiang kan kai ṭui ṭho lala. A thi tla hi ni khat ah zahnih zathum kan kai i kan tam zet si. Cumi lakah hin kan him ngaingai hrih lo si. Tu khalah hin LCF member khalah hin dam lo kan tam nasa i LCF member leng khalah in phone tu keimah khal an tam nasa. Culen tuamhlawm awk rero lai khal tu hi kan tam i a kai hrih lo kai ding lai khal kan tam ding. Cumi si tikah kan veng le hnenah kan sung le kua pakhatkhat an kai tikah muthla ṭih in ṭih awk lo ding si. Mask ṭha tei kan tuam ahcun himi kan kut hi kan cibai awk men, kan kut hi tawk ah a lut thei lo kan ti kha, kan hna, kan ka le kan mit kan nuai hrawng in a lut i hi ṭha kun kan tuam ding i cuti khan kha i rawl kan san thei ah rawl san in, cuisin bazar sak ah bazar in, cule kan lo bazar sak kem ti vek tla kha sut ciamco ṭul lem lo. I bazar sak duh ngaingai a si le khun kha sut lem lo i bazar sak men kha ṭha. Zohman in pacan kan cuh khawm i in bazar sak aw ti vek kha an ti aw dah lem zik lo. Curuangah nan sungkua pakhatkhat an dam lo besiat tikah bazar sak nan ṭul maw, ka lo bazar sak kem ti kha suh ṭul lo. Zohman in in bazar sak aw lo ti lo ding. Cuhnakin na duhdawt ngaingai na duhsak taktak a si len voikhat nga ti vek arsa maw, kha vek kha bazar awla, na bazar mi kha va ṭhen men aw, kha kha duhdawtnak taktak a si. Cule an hrang khalah a sinpi. Cu lo le mipi vek kha in bazar sak aw va ti ciamco kha an lo ti dah lo ding. Curuangah na sungkua maw, na rualpi maw, pakhatkhat an dam lo tikah thei lo vekin dungtun hlah. I thih le nunnak karlak a si i curuangah nunnak na run thei a si. Fimkhur ten, ralring ten ti aw. Cule a kai lo ding himi hun an kai meimei lo ho ko himi hi. Curuangah ṭih ciamco ding khal a si lo. Kan do tlang ding, kan pah tlang ding Pathian zarah. Curuangah tui a kai hrih lo khal nan kai pang a si le ṭih hlah u si. Episode tete kan hlawm awkmi pawl tla kha rak zoh sal ve ula cutiin khat le khat kan bawm ton ding a si. Curuangah hiti vekin tetti khannak le forh awknak le thazaang pek awknak episode 10 tiang ka ṭhehsuak thei hi Pathian hnenah ka lungawi. Sunlawih upat ropitnak a zaten a hnenah um sehla, a rak thlirtu nan zate kha Pathian ruangah rak dam uh, Pathian ruangah rak cak uh. Hi natnak hi Khrih thawn kan pah tlang thei a si, kan dam thei a si timi hngettak neiin ralṭha in hmailamah ke kar vivo si. Nan zaten Pathian in lo thlasuah in lo kilveng cio hram seh. Ka lungawi.